Nyang pertanyaan nyoe, dari phon kubah péng bloe kurban niet kurban sunat. Nyan iradah, nyan iradah. Iradah. Iradah sunat. Ketika geukheun watèe ka na barang nyoe kurban, jeuet wajéb. Nyan jeuet wajéb deungon sabab ta'yin. Jadi iradah bunoe ka gadôh deungon sabab lafaz. Sabab kaôi, ha? Kaôi adakala deungon ilzam ataupun deungon ta'yin. Nyang keudua, tabaruk meusti watèe lakoe. Tabaruk itu bukan meusti watèe Karinah iradah. Karinah iradah. Karinah iradah tabaruk. Karinah iradah meusti watèe taseumbeuli waktu. Kan iradah ta'yin, watèe takheun hadhihi nyoe, watèe takheun hadhil udhiyati inda tapi inda dzibhi, meusigoe ngon takoh. Nyan hadhihi nyan jeuet keu karinah kon lé li ta'yin. Pakon? Kareuna ta'yin ka ngon buet, si ka takoh. Hana tata'yin sibeulom koh. Ata nyang kheun ta'yin, ta'yin bil lafzi nyang jeuet keu wajéb. Bak kaôi deungon lafai. Jadi hadhihi nyan kon lé keu ta'yin, sabab pakon? Si ka ta'yin ngon buet. Udhiyah si ka ta'yin ngon buet. Ha, laporan ke Allah sebagai mengambil berkat. Keu tabaruk. Jadi doalah. Sama dengan Allahumma taqabbal hadhihi udhiyah. Ma hadhihi udhiyah kon tata'yin lé, kita meulakèe beugeuteurimong nyoe udhiyah. Udhiyah ka tata'yin, tata'yin ngon peue? Tata'yin ngon koh. Ka tata'yin cit. Tapi tata'yin ngon koh, nyan kon kaôi. Hai meunoe, meunyoe gohlom takoh, tata'yin ngon lafai, jeuet keu wajéb. Meunyoe ka teungoh takoh, tata'yin ngon lafai, han jeuet keu wajéb lé. Kareuna ka itunyok lé buet geutanyoe ka tasie kurban nyan, nyan lafai nyan kon lé untuk ta'yin, tapi untuk lakèe geuteurimong. Sabab ta'yin ka ngon buet. Ka lheueh tapeubuet, ka teungoh tapeubuet lé. Di awai-awai nyoe tabaruk. Awai-awai kheun udhiyah, nyoe tabaruk. Meunyoe ka tapeubuet, hana mungkin kon udhiyah. Ha, hana mungkin kon udhiyah lé. Jadi ta'yin nyan ka ta'yin bil fi'li laju. Berarti lafai nyan kon lé li ta'yin. Boleh, boleh. Boleh meunoe tanya. Tasie keu kurban ka lheueh tata'yin, gohlom? Gohlom tata'yin. Baru dua pakat. Dua pakat. Kurban nyan ka jeuet keu wajéb, ka lheueh ta'yin. Meuhana, hana peue-peue. Meuhana tata'yin, hana peue-peue. Nyang keu reuncana tasie kurban, seulama gohlom tata'yin leumo nyang tasie kurban, hana jeuet keu kaôi. Beudak tapeugah-peugah keudeh. Tapi beu ka lheueh tabloe nyoe leumo nyoe kurban. Nyan geutanyoe kheun, geutanyoe hana keungon tu. Keungon hana ta'yin nyoe. Jadi maka watèe geusie kurban nyan wajéb bagi tujôh ju ilèe. Nyang saboh po nyoe nyang ka geumeukaôi, nyan jibagi mandum. Jijok keudroe ilèe. Jiseudeukah. Kan seudeukah, bah seudeukah mandum. Han jijok keu ureueng kaya nyan. Ureueng kaya jeuet pajôh keu kaôi, keu ureueng kaôi. Jeuet, jeuet. Nyan na geupeugah lom keu sunat. Tanyoe po leumo ya. Tameukat leumo. Kan? Takheun bak ureueng meubloe. Nyoe cocok keu keureubeuen. Hana peue. Nyoe cocok keu keureubeuen, kan? Nyoe cocok keu keureubeuen, tapeugah meukeue bak gurèe dua keujah. Nyoe cocok. Nyoe po leumo. Kan, nyan ureueng meukat teuka jaweueb. Leumo keureubeuen jih gohlom. Nyoe leumo keureubeuen. Nyoe leumo keureubeuen keu tamu. Nyan wajéb nyan. Mana geude kan, kalau leumo keureubeuen keu nyan, leumo untuk tiep keureubeuen. Ngerti?